Joto Kaubru YT channel no nai tongnai khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo bo video chung srai srai khe select man bo panda wo rema phaimo bo video khe tma hing khe, chini Assam wo, YBA group wo keha, broi sihkhlama, Hanao Kakuma Reang hinai bung, viral ongmo, bo viral ongmo le keha bung, samung hamya himba bung nijer khasouh ye being jati bai arkhe tongmchu chámchu abo ma kau ya, abo no se srai srai khe sakhnari ni choung ou, hing khe bung no, bung bai kauma rao pho no salai nai ha. Khe bo le keha mchi krolaimo se ong khna. Are hima choung ou, ma hing khe, jat jat chini taoh wo khe social media platform jat jat tong ou. Jan jan ni personal wo pho, Instagram hing di, Facebook page hing di, akhe YouTube hing di, YouTube wo pho, tini yo reels hing di, abo dei khe jat jat tong ou. Aboro je followers bangnai rao no, akhe je subscriber bangnai rao, akhe tre, jat jat, je khatungnai rao, je popular ong tongnai rao, abor khenai rao loge yo khe sapa, himba video sa khemo Instagram wo brao ni ID yo khe ye mai yag ye no group bai group bai sa ye being samha bo no saphihlai ha. Khe bo no sang srai khe sakhlai nai ou. Khe bini para khe Kalapahar sei. Hing khe Kalapahar ni sing yo bung Guru Bosti yo phai ye brao ni aro nouhthai rao brao snam ye, pai ye, laphai ye aro tongphai mi, himba chuisom mtasong tong ou, are hing ye bung sa ou, bi khnang ang recording rao pho no aini video wo add khe ye ri nai. Aboro no srai srai khe si mai nai, ang kau sungmo rao tong nai. Akhe bini Instagram ID rao check khe nai mai nai. Bo aboro Bru Kakuma hing ye hingmo ma keha tong nai, akhe YouTube channel pho bini keha tong ou hing sa ou, abo khe Kakuma Bru hing ye bung aboro slái sleing khe ye bo, social media ni krungnoi yo samung tang ou, bini nijer personal bo panda wo. Hing khe bo keha mchi krolai ye no, kau gbangma saphihlai thanng ha. Taoh wo khe chini Bru jati yo broi rao gbangma jati bai khe ye, hamya chaya, bodei khe ye akol dei yo thanngmo rao. Abo dei rao meh ye, si yag ye, je thing zaga wo viral ong tong ou. Abo viral ong tongmo no taoh wo khe kmang mi chung tikna ma lalaimo khe ben jati rao saoh no, nosto khe de nai ha, akhe muhaiya khe de nai ha. Abo jama khe mo rao bo wo tikna lanai hing ye je sanai rao pho nouh khe sa thanng ha. Arpho bo le maha pho ong ya, kau kroi, bini bsa mtoi nang se abo clan pho. Abo clan khe, Insta ID yo khe Manna are hing ye hing yag ou hing sa ou, bini mmung somai ya, abo broi no pho no sung ha ang. Hing khe bodei khe no kautma le kasa phai ha. Arpho taoh wo bung srai srai khe sa ye khnari ou. Ang bung bai maha pho relation kroi. Ang bung bai kautma salaimo pho kroi, bung keha bkla zagra se. Ma hing khe bung, platform wo, social media ni platform wo sisa popular brouh ong baoh ye bung bai sisa video, reels banao ye Insta wo khuisamo abo chouh bai se, ang no sungsuh ya kungsuh ya khe ye, bodei khe ye uaingsa bai tong mi, chá mi, abo dei khe hing yag tham se. Are ong mi ang taoh pho, srai srai khe nung no sakhnari tongmo pho, bo ang nijer se deramo tong sing khe ang pho, kromo tong sing khe ang pho kri ye ma tong khamo, bo se ang no personal wo pho contact khe mai ou, akhe ang bai pho kauma salai phai mai ou, are hing ye bung pho no saphi tong ba. Hing khe bo le sa mchi krolai thanngmo se ong nai, hing khe mchi krolaimo krolai ya, taoh boro wo ar khe onglai thanng ha, hing khe bo video dei taoh wo srai srai khe no sikhouhlai ha. Hing khe buskang wo pho no bodei khe chung je nuhnai sinai rao pho sisouh ye post mai khe hamnai, sisouh ye viral, share khe mai khe hamnai, viral khe mai khe hamnai. Hing khe jodi yo abo broi ongnai, broi bsa ongnai dera tongphi nang pho, phut khe ye post ya mani chung ching chung wo kaham khe ye bung no, phrung wanai, aka nai, akhe samaha nang khe, NGO ni through dei yo khe brao majama action lanai tong, abo dei rao khe khemaimo samnai. Social media rao wo phut khe ye viral khe himo rao ong khe, keha jati yo viral khe tong khe nung pho abo jati wo khohsing tongmo ong khe, sisa saoh bo panda pho se lachiman rao phai ou. Are hima chung ou, bo se bo chini Kakuma, hanaoma Kakuma no ang nangkhruhmo ni kaukma phung ya. Hing khe boro le bung srai srai khe saphi tong ou ba hing khe. Hing khe buskang wo pho no broi bsa, kla bsa, bodei khe tongmo chámo wo chung taohsa tikna onglai na. Being jati bai khe chung close onglaimo, related onglaimo, relation jater ja chung hingmo thanngmo, tongmo chámo wo pho sisa tikna onglai mai khe hamnai hing ye bo video ni dei pho no makchaih ruhphi ou. Joto video nai tongnai rao no khakchang ou, bo kathaoh ri ye video no nainai hing ye nono palma saing ou. Abo ong khe nrao srai srai khe ye bo Kakuma ni mung wo je viral ong thanngmo abo si ya nai khakchang ha. Follower bangphi ou bini. Hing khe Insta wo pho bo chini rao aini rao slái le follower bangphi tong ska. Hing khe chung pho khe bo FM so rao no chung singer rao no nuh mdei hing khe abo dei hing khe chung pho khe bo bung pho emne uaingsa wo ni le akhe phi tong si yo de sa le popular dei khe ye. Abo khe nuhmo ni baoh ye mane ang pho bung bai ar video bana hoih ha ska. Hing khe abo tag khe ha hing khe bung tag khe khe mane aro being nuh khe abo aini thing pho follower bangnai hing ye. Khe bung ang no tag khemo lasao di hing sa khe ang khe tag khemo lasao ha do. Hing khe aini Insta wo no phai thanng khe no aboro no nuh khna, aini Insta wo no nuh phrung khna khe nuhnai rao le. Abo khe khe ye post mi hing khe kuno mamla ya bung bai. Bung kla zagra se sa bini sa pho kini kau si ya hing nai phong ya ma kini nai tong ni abo dei uaingsa rao no. Acha, abo to ajang nrao ni abo nai mi nai ya abo lama wo to ang thanng ya khou. Just ang khe clarification. Taoh wo nrao no try khe ye sikhouh nma bai, akhe chung pho ma mi khe bodei khe ye jati yo viral onglaimo jinis khe gothi ya ba ye abo viral khe ni ha le song khe abung pho sisouh ya mani je khe viral khe phi hingmo ma rao no. Ang pho aini Insta wo nrao nai de nai tang. Ang nai ou pa se ni, abo kla ni soho nini pura detail ang check khe ha. Ang keha YouTube channel bagra si do. Hing khe bo taoh wo nung bai kauma salaimo pho ang viral rao pho khe ya, nung no personal ching yo mya, tini phaing yo pho call khe ha ang. Bo se nung busy ba mai ya na, call ma tang ong mi aini sim khe, mane number ta call ha phai mai ya, hing khe ang kuno khau tong ya sa, hing khe nung ang no message text khe ha. Hing khe ang pho abo video nuh sao tha ba, hing khe message text khe kha, number juda juda khe phai tha, hing khe bo ar se ong nai nai, abo khe ong nai, hing chung ya ang taoh wo number phari nai ye, message rao naisao ye blacklist pho khusam no ang kam che tongmung khe ang tangmung khe kau ko ang blacklist ja khusa se kau se sa rao yang nai ska. Khe ang pho direct se, mya rao chi se chung le chung ha, ang khe bachui song khe, direct de houhgra no de call khe ye sa kha, mar pho khe number mungha kroi do, ang khe GB harba sung no direct call khe saimo ta, ang khe bachui song khe, taha tonggra bali, taha asuh le being first ta khe le saphi tong ya kho ba hing ha kau. Khe mungha sa yang tha ha ang. Kan no kau boi se, ang bo no, je ja video viral khe phi nai ong pho, tma ong pho, abo je viral khe pho no ong thou, akhe ajang kha viral khe ni han khuiphi ye nijer pho no ong thou, nijer ni lachiman, nijer ni brom to nijer se si ya nang ba hing khe taoh nung no pho hamya chaya samo kau pho no ong ya. Khe bo le nrao understanding wo nrao mchilaimo dei yo nrao ni, klaha pa broi ha pa ongmo dei yo nrao khelaimo ba bo le kaham kau se. Keha brouh pho popular no le follow khe ya. Bo to social media ni platform ba. Bo bai se being le rang hazar hazar lakh lakh kamai khe tongmo ba. Hing khe ang pho abo no taoh samo. Follower no khe chung khe taoh ni brouh khe je pho follower bangmo kmangmo nai use ka. Khe bo taoh ni brouh khe Facebook dei pho income bangma khe nai tong ou. Abo no se ang pho abo follower bang ri ni hing ye khi mkau. Acha, post nai no ang samai ya do. Mang mi khe poila ni ang no sakhlai nai khe ojang Gurguthi YBA group wo post ang mi sa ou do ang no khe. Call khe ha khe hing khe nini video akhe viral long tom le hing ya khe aini mta song no aro skang pho ang thanng mi sninglai mi khe aro group wo le mungha le sa le sa sing ya kho arpho akhe ye khite ha le hing ang khe sa ha khe bo ya ne a video le banang se hing ye. Acha, nung ang no pho se sningmai pho tongnai. Tata, nung ang no sning sning, ang le Gaimura no tong ou, nung sning sning ya samai ya. Ang exact nung no sningmo brouh se. Nung program rao pho attend khe thing rao pho nung bai pho nuh pho nuhlai ou khe. Wai phathing pho no ang nung no nuh ou, nini thing rao pho koi pai chá tongmo brouh se ang, nung ang no hostel khe khe simai nai. Aini channel wo thanng khe. Kakroi mane direct to le YouTube wo post hoih khe se ham tong ma, ming khe being le ang no le abo Raiphol ni abo Assam ma khe kha hoi. Abo Binota Chudri se pho direct mungha sisouh ya man se direct sa khe se. Ni ang no pho tang pho abo Raiphol ni dealer rao hna ska. Nai nera di hing bo akhe post te ha, hing ye brao pho khe ang no sningmo ba, saphai ha na koi. Abo khe brao pho phrung phai ong khe ang bo Insta wo, ang Insta wo sa ha, tini aidro yo. Sla pho tong ya, ang bo dogai se tong ong khe nao ma tang pho ang no pho nao asuh naithaoh ya, nuhthaoh ya, mung khe Insta wo pho comment khe pho samai ong khe personal number pho tukhouh ye pho samai ong hing ye. Ang abo no ta nu no nini thing yo, thing yo direct ang sim tumo bo mo no khe nini permission jodi yo mai khe ang bo no clarification video keha banao nai, banao ye ang share khe ni chong nai. Hing khe bo se nini thing yo permission mai yang khe si khe ang bo no khe met ma kroi. Ale muha problem ya, ang nijer pho se, ma mi khe kha tongthao yang tha ska. Sa ni jati, hing khe aini mma mpha pho bsa lachi nuh nai si ya do bo khe hing khe. Chung pho si ya kau ya, chini mma mpha, na hamkom pha bsa yuh hing, mmung thang thang ou. Abo hing khe chung pho lachi si yo ale. Ang pho abo no ong kha tongmai ang kha no. Ma direct ni stao pho sa ya do hing khe ang te brouh no pho a video abo. Ma tang Gurguthi YBA group wo pho post di hing ye post ri ha. Abo rao le muha ang no ha post yagmo le souhphai ya hing yo je abo video sapa abo muha souhphai yo nai thing yo. Hing khe do. Hing khe nini permission mai khe taoh bo no ang kaham khe ye, audience rao himba group rao je thing yo pho ang video dei khe sakhlai ye ri nai, hing khe taoh wo nini address kaham khe nung sa di, hing khe abo kla ni mmung rao pho no samai khe taoh wo ang note khe la ruh nai, hing khe bo no ang kaham khe video banao ye share khe nai. Ongmong khe tong ra di ska ang, bini, ang pho mane bini mmung maimo khe artist ka, bini khe Munna 1K khe tong ou ska, Insta wo khe, hing khe bini mmung bo boi sole mai yang khe samar song mai ou do bini mmung le. Hing ya pho brao asa khe klaha pa ba si tong na ska brao khe. Oke, ma tang Munna si, Munna tma ta hing yo, Insta ni. 1K de ma de khe tong ou na khe abo aini Insta ha khe bini Insta no nuh nai na rao. Ang bung no mmung maimo khe Munna hing mai ou, kau bung no khe Munna, Munna hing reing thi ou. Munna, oke, kau kroi abo no, abo suh samai pho being chinai khe nini. Aini khe koi ta para khe Kalapahar ha ska. Kalapahar. Kalapahar. Akhe nini mmung? Aini Kakuma nong ha. Kakuma. Akhe mpha ni mmung? Apa ni mmung khe, bsa mmung sa tini ha na. Sa di, sa di. Sorbo mpha. Sorbo mpha. Oke, nini Insta rao le tong tong? Ba? Nini Insta ID le? Insta tong ka, Bru Kakuma. Bru Kakuma. Mane ang khe YouTube pho tong ska, ang khe abo YouTube bai Facebook pho no follow nangma tang ou, akhe khe abo ro kha tongmo ni baoh ye chang khi ou ska. Same ID de nini YouTube le? YouTube khe ma tang Kakuma skang khibi ou, Kakuma Bru. Hing khe Facebook pho Kakuma Bru. Kakuma Bru. Acha, taoh wo bo nini detail la ha, hing khe maoming khe aro pho mention khe nang douh keha. Video keha, platform rao wo bo khe aini khe news type ding tong mi, abo platform rao wo khe kaham khe mention khe mai yang khe being doubt ong ou. Plus ang nung no supporter, nini supporter di khe baihkhlai mi di khe klái nai. Hing khe ang keha ni supporter ba phong ya, ang keha. Nung khe kau boi kau no no sanai ha koi do. Hing khe abo ta, bo nung Simon jora dei hing khe nini viral ongmo date rao le sa samai no. Be khe sanai ta abo le. Mane date nini, buktui salo so viral ong thamo. Abo je post mo din hindei nong ha ska, ang pha date so le thik khe mai ya, ma hing khe aro tarik tongnai. Nung sisao mon jora wo, pho sisao. Tarik no khe ang pho ta thik khe mai ya. Are nung pho khe nuhsaomo halik ne abo video. Ang nuhsaomo le abo aini video viral khemo nuhmo le ne. Miya sarui ni charta pas, jepho charta pasta bsing yo ska. Abo bsing yo khe wai matang, abo sani rai do, bini mmung khe Gurguthi ni. Bung pho YBA group wo tong sing yo. YBA group wo tong sing khe, abo YBA group wo bung khe sa, sister nini video le akhe se viral khe te ha le, ya khe sakhlai ha do ang no. Hing khe ang khe, mama video hing phi ha na koi, hing khe abo uaingsa bai banangmo video hing ha do. Hing khe ang arphuh mungha se kho nung ba, i ma akhe rao banang mi, hing khe ang khe sa ha bung le akhe akhe, taoh koi sa ha bung khe bini follower bang ou kma ou, abo khe ba ya le video le banang hing se hing sa do. Hing khe nung ang no video, abo khe hing khe nung ang no akla ni ma tang rao pho hoih sai di hing khe, group wo post, ang pho post nai ra nai hna, hing khe ang pho nangkhruh ra di koi hing khe hing sa do bung no. Hing khe ang bung no hoih ha, bung post ha hing no sa wo ang no le, hing khe miya hor pho ang keha video banang ye post ha Insta wo, hing khe tini aijou yo pho Insta video banang ye post ha na khe ang. Being abo no le share de khi, khi ya le samai ya. Taoh je abo bung a uaingsai video banangmo le ang khe je miya sarui ching si ha, ang khe abo tei being pho no koi photo rao o jang soilung khumthai lung ni rao pho no photo rao hoih ha, kmang ha. Ma khin banang phi tong koi nung le hing ang khe brao no pho no akhe sa ou. Taoh samo. Abo dei se hna koi miya sarui ching si mi ha, ang khe je pho viral khemo khe. Ang khe te kau khe samchu ska, je brouh pho viral khinai pho. Ang no personal contact khe ye sungra mai ou ska, viral khini ska. Kau boi si. Acha khe, nini detail le bo no ha. Ang khe video banao ye post maimo se ong ha khe ne. Post mai ha. Nung le aro guru bosti yo ma ta bara khe tom de no, bara ya chung phaikhlaimo khe nouh kha. O bolai phainai May ni ching yo phai ou, chung phaikhlaimo guru bosti yo ha pailai ye nouh koi tang tongphai mi khe to so khe buro koi garmura no mane dogaing bara la ye ri tong ou. Ma ta, ma mpha soho pa, aro tongphai ya den rao. Taoh wo khe apa songso khe mane para ma tong ou, ong khe chung ro tong ou, ai mta song, bachoi song, ai bahanao song school ha tong ska. Khe brao bai khe chung tong ou. Ang no abo mama no hing ani ha, ma bahula song bo WhatsApp wo text khe ye, khe le khe pai tong ou hna. Miya bung no pho inform khe khlaimo no. Nang para ni khe kaham khe se sungnai phi ra si, are hing ye ang phone khe le khe khlaimo no bung no. Call kma kmi le mane, o call khe pho samai ya, ma hing khe ang number wo call ha phaimai ya ba. Number tang mi hing khe WhatsApp wo le text yagmo souhphai yo hna khe aini. Khe mane, tini taoh bo dei no ha, ang le mane kuno mamla ya, ajang ching guru bosti brouh pho sinai mamla ya hing ye. Khe bo bung bai klaha pang tongnai bangma si ska ajang ni. Khe kau khe chung khe taoh samo follower rao mai mchu wa abo dei ba ye post khe ha. Khe abo no no khe being nainai rao khe khe chaya no. Chung ye thanng ha koi ma samai ni. Acha khe.